Ndimba dia katomene ntela fwanana yenia. Yenia. Dila ndimba dia katomene ntela fwanana yenia. Be, be, tila. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Dila ndimba dia kafwanana ntela makafwanana yenia. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Makwaya. Viokele. Ndimba dia katomene ntela fwanana yenia. Yenia. Dila ndimba dia katomene ntela fwanana yenia. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Dila ndimba dia kafwanana ntela makafwanana yenia. Be, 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 tila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kia lumingu, lumbu kikilu twakubika mpasi vo muna kwiza mokena mwamu kibuka kieto va nsanda, ngizidi diaka mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. Wau una kikilu mpovelanga vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. Ngizidi diaka mwamu nding'eto ya Kikongo mpasi vo twamwanga kaka e nsangu za ndinga zeto mwamu Kikongo, mwamu nding'eto. I dina vo kiambote kieno kwa yeno awonsono luta kutulanda mwamu lokole kiaki. Kiambote mpe kwa ndonga wonsono isinga kwiza kutulanda o kunima, iluvene kikilu kiambote. Tuvutwidi diaka e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, kadi yani utuvene e ngolo, utuvene diaka o mwela, mpasi vo twiza diaka twamonana diaka mu lumbu kia unu, kadi lumingu lwa mvimba lulutidi o pakati, ndonga ya wantu ifwidi, ndonga ya wantu mpe beta yela, kansi o yeto tuna mavimpi, tuna mpe ye moyo, i dina vo tuvutwidi e funda dia matondo kwa Tata Nzambi Mpungu Tulendo, yani utuvene diaka e mpwasikila diaka ya kwiza mpasi vo twamokena mwamu kimbuka kieto va nsanda. Lwenda muna YouTube, lusoneka Kikongo Talk Show, ni mwamu ngita lutila, mwamu lokole kiaki. Mu Facebook mpe lwenda muna página Malongi ma Kikongo, tuna vava, vava tuta mokenena. I dina vo unu ngizidi diaka, kansi o kwiza nkwizanga o vava, kikwizanga mono mosi ko, nzenza tubakanga muna moko kieto mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. I dina vo kwa ndonga wonsono, kabanze ko nkumbu ame Maria Masamba, i mono ndwayu yatoma kwiza kudisunzula mwamu ndinga ya Kikongo. Yatoma kwiza kudisunzula mu ndinga ya Kikongo, muna kuma vo mpasi vo twasavula e nding'eto ya Kikongo, twavwatumuna e nding'eto ya Kikongo, kadi ndumba zayingi ye matoko bemonanga e nsoni muna vova e ndinga ya Kikongo, diambu dia nki yani mwana ndumba kena, diambu dia nki mwana toko kena. E Kikongo ndinga ya boba, e Kikongo ndinga ya wantu bevwandanga muna mavata, kansi ke wau una ko, e Kikongo ndinga yeto awonsono, ya nkangu awonsono ya Kongo dia Ntotela. Bana bazayidi o vova e Kikongo, luvovanga e Kikongo, tuvovanga e Kikongo, i diau dina yatoma kwiza sunzuka na ndinga ya Kikongo. O bana ka bazeye vova e Kikongo ko, kansi nsatu a longoka bena yau, lulongoka e Kikongo i nding'eto, ndinga nkaka zeto, ndinga kudibwila. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, e Kikongo i nding'eto. I dina vo kina mono mosi ko, mpasi vo twayantike moko kieto, ngina mpe ye ngwankazi, wizi kutukingula unu, wau ikumvana mvovo yani mosi kadisunzula, kavova kwe ikikalanga, nkumbu ani nani, vo zolele mpe kutuvovesa kanda diani, utuvovese kanda diani, mpasi twatoma kunzaya, yo mono, yo yeto. Kiambote kiaku, ngwankazi Domingo. Kiambote kieno, kiambote nkangu wakulu weta kutulanda muna ntangu yayi. Bonso una utelele mama Maria Masamba, tuna vava muna lenda zangula e ndinga eto kadi ndonga ita vilakana ndinga eto. E yeto ankaka tuta vila muna makuba, kadi ndinga zankaka zamana kwiza vana ntandwa ndinga eto, vana tesa muna ntandwa ndinga zeto, ndinga zeto zamana kwenda muna nsi. Nkumbu ama Domingos Wuke Kiala. E nkumbu ama kasi. Muna ndinga zo tuvovele vo, e ndinga zankaka zamana bebisa e nkumbu zeto, e ndinga zeto. E unu itedilwanga Domingos Wuke Kiala. Ok, bonso una mama Masamba kavovele, e mono i bulungu dia pindi, mono i mwana nsiki nzinga. Wazingidi Kongo ye ponde. Ponde mwana. Evo i muntu i bulungu dia pindi. Mono yawutukila kuna zunga kia Uíge, Masemamu. Kuna zunga kia Damba. Muna kudisunzula, i mau mu ngina mau muna lusunzulu lwama. Kizeye ko, e mama Masamba una ye ngiuvu muna lusunzulu lwama, ngena vana mvutu. Tutondele, tutondele kikilu muna toma kudisunzula, nanga nkangu wonsono batomene landa, batomene bakisa, i wau kwani, otomene kudisunzula kwaku, kina kwami ye kiuvu ko muna giuvula vo muna kudisunzula kwaku. Kansi tuna kaka vava mpasi vo twavwatumuna ovo twasongesa e ndinga eto. Muna ovovele vo, ndinga zankaka zaiza mana tensama vana ntandwa ndinga eto, ndinga eto ya yeto mosi itamana vila, itazikwa. Dina vo yeto tumwene vo fwete susumuka, mpasi vo twatombola diaka e ndinga eto, ndinga ya Kikongo. I dina vo, e moko kitunete ovava, kina vo moko kia yeto kikilu Akongo, kadi ndinga Kikongo mono kiese ntoma mwenanga, ndinga Kikongo itoma kumvananga e kiese kadi ndinga luzitu ina. I dina vo, unu, moko kitunete ovava kitavovela vo, ovo ntu a diambu, ngudi a diambu ditunete ovava, tuvovela o mfunu wa ingana. I wau kikilu mfunu wa ingana, i moko kitunete ovava kadi e Kikongo i ndinga kikilu, muna mono ndinga ntomene zaya vo i ndinga ina kikilu ya ingana yayingi. I dina vo, unu, i mfunu ya ingana tuvovela ovava. O ngwankazi Domingo, vo olenda kutuvovesa, muna una ngeyo zaidi, muna nzailu aku, e ingana nkia mfunu inina kwa yeto Akongo. Mvovo kwa ngeyo we. Tondele diaka muna lenda ivova. Muna yatikila ivova vo, e unu katulenda, kani katutadidi mu nza ya ukulu ko, kasi mwa kati kwa Ngola. E ingana unu itedilwanga vo mvovo mia Akongo. Mvovo mia Akongo mu diambu dia ki? Ingana inanga mvovo miomio ya Kongo anatanga kuna ntwala, muna kwiza tela e mambu mau. Muna teza vova e mfunu ya ingana. Kable ni kole ka kuna ntwala, vo tuvova e mfunu ya ingana, muna lenda zaya kasi e ingana ki. Muna lenda sasula, tulenda vova vo e ingana inanga mvovo mia ngindu, ndwenga. Mina misaulanga zai miayingi kwa atu. Sia vo e ingana ka koso diambu, koso mutu bakidi tadi tubidi muna nkoko. Katu. E ingana mvovo. Muna mio mvovo, ka sia vo mvovo ka ovovele wo ulutidi. Mvovo ulenda kuvana ndwenga. Kasi tete wabakisa ndwenga mina muna mvovo wani. Feti dio toma tona wosasila. Feti sasila kio kingana, wenda bakisa muna kio kingana ki e muntu ndioyo kavovele. Kadi venanga ingana yayingi, nanda vova vo buba nata. Nge muntu vele buba nata. E muntu widi buba nata, widi kwani kasi diambu dina muna kati kwa buba nata. Abo? Muna nata. Tata lula, e ingana kayatikili lumbu kia unu ko. E ingana yayatika muna tandu ya tama. Natuvutukisa muna Biblia, Yesu Kristu una kalongelenge, mu ingana kalongelenge. Kadi natulenda kota muna kati kwa Biblia na tala vo muna nkanda, muna yo ingana ya Yesu Kristu. Tulenda kwenda muna kati kwa Biblia, muna nkanda wa Matai, muna kapu kia 25, venanga mo kingana kia mienze 10 miayenda ku nkinzi. E nge muntu na wenda tanga e nkanda Nzambi, umona vo modi lusavu. Vo lusavu mienze 10 miayenda ku nkinzi, yalwaka kuna, atanu akala kubama, atanu kakala kubama ko. Sa lusavu luna vo, kasi muna kati kwa lo lusavu malongi mena vo. Muna kwenda bakisa mo malongi, muna lenda sasula e mambu menanga muna lo lusavu. Landa landulula, kani awa mbuta zetu. Iwau twaiza mu Luanda, muna nsi za kinzenza, vo katulenda ta diaka tsavu ko. Muna tange e tama, pipa katokelenge ye zi televisão ko vo gwa rádio. Matutelenge ingana, nona, ye tsavu. Tete wenda, nona, muna nona ye koso nona okita kwenda tewa, diambu dina mo. Kadi tokele kweto takwa vo, oh, dikondo kusimwa nzadi, nkwama tsa diadi. Nge vutudi kwa nkwama tsa diadi. Kasi nalenda bangulula kio nona, diambu. Oyele pe vo, oh, twelete e tsavu, e yakenge, e yakenge, bwidi kune, yakenge, kukudi mu maze, ye mina nkunga. Muna mio nkunga miakulu mambu makelele mo, avo natoma kwenda muna nsamu una muna tsavu zozo. E tsavu zozo zinanga vo ingana pe. Sia vo e unu ingana, surtout kwa yeto Akongo, ingana inanga pila muna pila. E mfunu ani unu utakwizila muna lenda kutuzibula e ngindu zeto, muna kala twakubama, muna lenda sasa ya. Kadi unu natulenda tala kani mambu malongo. E mambu malongo unu, e moma e mambu meto yeto Akongo. Muna kwenda ta diambu, e mbuta muntu nakena ye ingana ko, sia vo utute mambu masingidila, ye pila makwenda landi, sia vo i pila yatekama. Kasi mbuta za atu, oyo na vena ntwala, okata kwa kingana kimosi. Kio kingana okatela kio kingana, kasi kisonge se mambu mayingi. Olukwenda na mambu, oh, koso basudi ntambu, i koko lao. O koso lekele ntambu, i koko lao. Sia vo kaluna diaka e mambu mayingi mavova ko vo, kina lumbu kia kingandi nkanda twalutumine, nkanda twalutumine, mo mambu matwizita katu, muna kio kingana mambu maukulu matelele. Sia vo e mfunu ya ingana muna kati kwa yeto Akongo, vo muna kati kwa yeto, eki ingana inanga vo tsabi za nene muna kwenda tedi e mambu me. Ingeta, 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 tutondele kikilu, tutomene bakisa kikilu vo ingana, kingana kimosi kilenda takala mambu mamvimba, mana makele vo luyantika mo, nsio kampasi lwiza mo manisa muna nkokela, kansi muna kingana kimosi lutele mo mpe kala, e mambu mpe, mamene. Idina vo mono kutu, oh, mono yadibakila kwame i kala kingana. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, ekiokio kingana. Mono yaiza kiaku. Idina vo tuna kaka vava ye dodi a ndinga Kikongo, mono kikilu wo. Nzeto mazola e ndinga Kikongo, kimwenanga yo nsoni ko. Idina vo yatoma kwizila vo mwamu ndinga Kikongo, ndonga ya wantu ikumpovesanga vo: Ngeye kikilu, ye kimote kiaku, ye Kikongo, nga kadi kinu ko, kansi kina vo Kikongo i ndinga ame, Kongo kaka mvovela. Vo muntu uta kuditokanesa muna Kikongo kiame, yani wani kaka tukavanangina kwame, kansi o mono Kikongo kiaku kaka mvovela. Idina vo tuna kaka vava. Mfunu a ingana, nga luwidi, toma zibula o matu mpasi lwatoma bakisa. Bavovele kala vava vo ingana ina vo nsabi za mvimba zatela e mambu. I wau kikilu, nsabi za mvimba zatela e mambu. Wau, muna kati kwa ingana yoyo mpe, tuvelanga kadi e ingana yankaka ina vo, mono mosi kani kutu ngwidi kio, kibakisa ko nkia mambu bavovele vo. Wau, muna ingana ya mpila yoyo, weyi wau o muntu kafwete vanga mpasi vo kabangumuna e kingana kiokio, kabakisa nkia diambu divovele? Vova kwa nge una, mbuta muntu Domingos. Bonso una mvovele vo, e kingana, o ingana, ifwete bangumunwa. Ingana mpe, konso kingana kitelwanga vana fulu kiani, vena ingana ita muna fulu ya mafwa, vana fulu ya nkinzi, vana fulu ya malongi. Konso diambu dina tutata, tulenda baka kwenu kani kingana kimosi, tulenda kio ta muna mambu mole. Kansi muna mo mambu tata, sikala ye nzila muna kwenda bangumuna e kingana. Chavo, na mambu malongo tutata. Ekio kingana, mbuta muntu katele kio, vo tata kingana katele kio kingana. Ekio kingana, kani kutu kuna mambu matata kingana. Uto bangumuni kio wau, kansi wau, matata i mau mambu. E lusansu lwani lufwete kala lwankaka. So na mpe lenge muna nkanda Nzambi. Na tulenda tala unu, tunanga ye mabundu mayingi. Mabundu momo kani abakidi wo nkanda Nzambi vo Bible. O katanga wo. E lusansu lwa nlongi wa dia dibundu ye nlongi wa dibundu, lusansu mpila mu mpila kala. Kani kutu atenge kwa wo nkanda wa umosi, vo muna nkanda Yoane, muna nkanda Matai. Una wakwenda bangumuna e lusansu lo, savo e lubangumunu lwau lukala mpila muna mpila. Idianu mvovele vo e lusansu lwa ingana lwaswaswana, kamusunguna ko muna mambu momo, savo o muna tandu kiokio lutata o tanga e mambu. Ingeta, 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 tutondele kikilu. Ingeta, ingeta, ngwankazi Gonçalves Pedro, i mwene, kiambote kiaku. Idina vo tuna kaka vava, e kingana kimosi mpe, kiambote, kiambote kiaku, mama, nanga mama Nicole, tata o Mamona kwa Ntoni. Nicolas wa Ntoni, ingeta. Kiambote, kiambote. Masora Mbemba, kiambote kiaku, ingeta, tuna kaka vava mwamu ndinga eto ya Kikongo. Ingana yingi yina kikilu mu ndinga eto ya Kikongo kikilu, Kikongo i ndinga kikilu isundidi e ingana ya mfunu, ya mfunu, ya mfunu kikilu, vo bavovese kio kingana kiakina, mbala mosi obakisi weyi bavovele, e ingana yankaka mpe ya mpimpita mpimpita ina momo, kansi wauwau ngwankazi Domingos si katukidi sasila vo, vena ingana yankaka vo lulenda yo tela vana mafwa, e kingana kimosi mpe kilenda telwa mpe kwani vana venda vaninwa e malongi kwa muntu, wauwau kwani, kadi e kingana kimosi mpe yawa vo, e nzo ke ifukilwanga muna nianga nkunzu ko. Wau, e kingana kiokio, yatoma kio wa mono vo, nki diaka kiokio kisongele, mono vo, okwa kuvo, nzo wau ke ifukilwanga muna nianga nkunzu ko. Idina vo Kikongo kikilu ndinga imosi ina ingana ya mfunu mfunu. Idina vo yeto Akongo, kibakisanga ko, kwa yeno lumonanga vo nsoni muna vova Kikongo, kwa yeno lumonanga vo Kikongo ndinga kelendisa vovoka ko, kansi e Kikongo ina ndinga imosi ya mfunu, e Kikongo kina kivo ndinga imosi kikilu ya luzitu, e ya ina kikilu e ndinga, vo uta yo vova, vana vita telo ma uta wa kaka, ke yani. Vutule. Wau, yeto muna Kikongo tuvovelanga. Idina vo tuna kaka vava moko kieto mfunu wa ingana. Mfunu wa ingana. Wau, muna ntangwa a nkaka zeto, muna ntangwa a nkaka zeto, bavaninanga kikilu o malongi kwa wana muna ingana. Ka bavova kwa mambu mayingi ko muna nzo. O papa Yaka tuvutukidi, o mwana, o papa mpe kamvovesanga vo, o mwana, wo una ye mase maku, ye ngudi zaku zayanga, ni ntalwa kwanga. O papa ame mpe kamvovesanga vo, o mwana ame, o malongi kuvananga, muna kusingikila kadi, o mbazi, vo kubakidi o malongi ko watula mo muna nzila, o mbazi, bosi okwenda kungindudila muna nzo a fioti. Wau, muna kavovele kwani mambu mayingi ko kansi muna kingana, ovovele kikilu, ovene kikilu malongi mana ma mfunu. Wau, o yeto mwa mu lumbu kiaki vo, muna ntangwa yayina kavo, e nkaka zeto, vo mase meto, ka bavovanga mambu mayingi ko. Muna ingana batulongelanga. Kansi, e ndonga ya wana, ya toma kula mu mase meto. Kansi, unu lumbu, kwa wana eto, tutakuta wana malongi, vana, vana diaka, vova, vova diaka, kansi, ka beta kwa ko. Wana, tufwete vutukila, longela o wana muna ingana, ovo twendela kaka wo tuta kwendela? Muna ngindu zaku, mbuta, weyi? Mbuta Domingos, kizeye ko keti obakisi e kiuvu kiame, ovo kubakisi ko kadi mazu makele. Ingeta, nzila kayikelele, mbuta, ko kitomene bakisa kiuvu kia bolenda, diatu. Ke diambu ko, kiuvu kiame, ena kikele vo, e nkaka zeto balongelanga o mase meto muna ingana. O mase meto mpe batulongelanga muna ingana. Ntangu zankaka, kingana kimosi kwani kaka kavovele kansi ovene malongi mayingi. Wau, o yeto wau vo, o wana tutakuta malongi mayingi, ovova kwingi tuvovanga, oyantikidi ovova, ovovele kikilu kwayingi, kansi o wana ke beta kwa ko. Muna ntangwa a nkaka zeto, muna ingana balongelanga o wana, kansi o wana bagwanga. Wau, weyi tufwete vanga, twavutukila longela o wana muna mpila ingana, ovo twakala kaka ye malongi meto wau tuta longela o wana, mwa mu nsunge ya ivo ya ntemo? Ingeta, tomene bakisa wau e kiuvu kiaku kadi nzila kaina ya toma singa maukasi muna diodio masi kuna. E malongi ka malendi soba ko. E malongi ka malendi soba ko. E yeto Akongo, yeto tufeti kala bonso mwini. E mwini, konso nsi kwenda, mwini. Nakala ku Ngola, natala, e nkumbu ani ki mwini. Nakala kuna France, nkumbu ani ki mwini. Chavo, e mpila yoyo pe tufeti natina kaka e malongi kwa ana eto. Ka cha ko vo o mambu meta soba, yeto pe twenda sobi, kato. Landa e nzila zo zita monika wau, kasi e meto ka tulendi mo sisa ko. Matufeti vanga chavo, mati chavo, zangula e ndinga eto, zangula e kikulu kieto. Muna lenda longa e ana eto. Chavo, muna tandu kina twakelelenge, e ingana yoyo, chavo vo mo malongi, bonso una ngiatukidiengi. Twakele mo longokilanga, tuka muna tsavu ye nona. E unu, ezo tsavu vo nona, yankaka yamana fwa. Lundoloka. Chavo, mutulendi giatikila mukwenda zangudi, chavo vutukila ye nona, muna zinzo zeto, tuka muna ana eto, chavo, muna giatikilwa ezo tsavu, tuka muna kikunda, e mwana fiote vo muntu, mukwenda lenda bangumunikinanga e lusansu ya yo nona ya fiote vo tsavu, muna tangu keta kwenda kodi, e ngindu pe mukwenda kodizinanga, chavo, e ngangu za kwenda bangumuna, bangulula e ingana yo ya nene, mukwenda kudikidizinanga. Chavo, katulendi zika moko meto ko vo twayambula e malongi ma ana eto, e malongi muna pila yo twalongokila, i pila yo pe tufeti natina e malongi kwa ana eto, kavo, enda nati kikulu kieto. Vovo mia kikulu kieto minanga ngindu ye ndwenga. Nakatula longa ana eto ye ingana ko, i lilanda e ana kakala pe ye ndu Zina ko zina tuna zau. Avo tuka muna ingana, ye muna dia kweto, ye muna mvovo mieto, ye muna pila yau kulu yoyo, itufeti kwenda longidi e ana eto. Mu diambu vena ingana wavo, kwa vita ngo, e kaika nzenza ko. E yeto i ngo tuna kuntwala. E ana eto afeti kala muna kikulu kieto. Tufeti kala twakubama lumbu yau kulu, muna kwenda longi e ana eto. Muna yo ingana tuna yau. Uze vo, e ingana yankaka ina fwa, ka mu sumuna ko, e tandu yai aleke, kaina diaka akubama ko, muna kwenda te nona, muna kwenda te tsavu. Kasi tufeti ngindu twabaka ingana yeto, twalenda yo zangula, muna fulu yoyo aleke yeto akwenda sakana nienge. Yatikila muna, kizeye, kasi mu ki pila redes sociais. Yavo muna mio nsinga, natubaka e ingana, twenda samu nienge. Chavo, modi ki e moko kieto kiaki kita samuna muna, kita luta muna nza yawonso. Ambuta za atu nabaka moko kiaki, enda kio mona. Kani kutu kabakisi Kikongo kiau kulu, kasi kani mvovo umosi mbosi yabaka. Muna mvovo umosi unu, mvovo umosi lumingu lukwiza. Chavo, kuna kulutila ngo, ni mvovo miole mitatu bakidi mio, e giatikila pe muna yoyo, i nzila yo tugiatikila e vana malongi meto, ma kikulu kieto, ye ma tsi yeto kwa ana eto. Kadi natuvingila vo mau kulu mena mu nkanda, ka mau kulu ko mena mu nkanda. Kani yau ingana, tuzeye vo lumbu yai tunanga, kiambote kiaku mama Joana. Kiambote kiaku mama Joana de Freitas. Kiambote. Kani wau, utuvovela vo, e unu, kani venanga e atu eta meka sonika, eta teza sonika e ingana vo ye mabuku muna ndinga Kikongo, kasi mabuku momo ka mena matoma. Tata Paris Dorian, kiambote kiaku. Kiambote kiaku. Tata Pepito Kinkela, kiambote kiaku, tutondele. Tata Facebook User, tunangi ni inge, tuna kiambote kikilu, onge mpe diaka watoma nange. Ye kwaku, tuna kikilu kiambote, ntondele. Ok, tumwene vo, boso una kele vovilanga e nlandi eto tusonekene ngi uvo ka vena e nkanda wasonakama ko mu ingana. Boso una vovele, e nkanda minanga ka miayingi ko. Ka miayingi ko, chavo mpe e nkanda mu ka miatoma giandana ko. Chavo e nkanda mienda lwaki muna koko yau kulu, e ana eto, e mpangi zeto, bosi asimba mio nkanda, bosi akala mio tanga, mpe tulenda vana lwambote, yelenda sadisa o enanga nima zeto, chavo atoma bakisa e ingana ye mfunu inanga. Ingeta, ingeta, i wau, i wau kwandi kikilu. Batoma bakisa e ingana ye mfunu ya ingana. Idina vo, kwa yeno mpangi zeto lulanda e live yayi, kwa yeno mpangi zeto lusonekanga masono ma Kikongo, lutusonekena diaka e mabuku mayingi, mayingi kikilu mpasi vo lwatiaka, lwamwangisa e nza ya mvimba kwa yeto Akongo, konso fulu twenina, twakala ye luve, twakala ye mpila ya mwena mabuku momo, mpasi vo kadi ko vo, vavo kuna vutukilo kuna, ozekala vo ngiele fulu kingandi, ivava na nkwenda bwana mabuku ma Kikongo, ma ndinga Kikongo. Idina vo, kwa yeno, o wantu lusonekanga muna ndinga Kikongo, vo lulanda e live yayi, o Tata Nzambi kaluvana diaka e ngangu, kaluvana diaka e nzimbu, kadi mawonsono muna nzimbu megiantikilanga, lwabake mpata mpasi vo lwatoma soneka diaka e mabuku mayingi ma ndinga eto yayi ya Kikongo. Ii, wau una kikilu, vava nsanda vatwina, vava nsanda, ivava vatwina, ivava twamokenena kadi o lumingu lweto, ivava tufokolelanga lo vava nsanda, muna mokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Ii, vava nsanda kikilu, ivava tubakilanga e fulu kikilu mpasi vo, e ntangwa mpasi vo twamokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Ndinga mfunu, ndinga kudivwila kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E yayi i ndinga ame, dina vo ntoma yo zolelanga. E kingana kia kikilu kwa mono kikilu kiatoma kubamena. Tata Facebook vo mama Facebook. Ingeta, ozolanga toma tanga kwayingi mambu mambote vo tusonekene, ingeta kikilu, i wau wowo, lwendi sonekingi mpe mwamu Facebook, Instagram, konso nsinga wauna nge osadilanga, vo ze osoneki Kikongo, lwendi sonekingi ingana, oyuvula kwe kingana eki, weyi disasi, weyi bangu, i wau wowo tukwenda longokedi. I wau wowo kwani mpasi vo twamwa e ndinga eto ya Kikongo yenda okuntwala. Ndonga ya wantu mpe ka itomene zaya ingana ko, ka itomene zaya bangumuna ingana ko, kansi omwamu nzila za nsinga zazi tutasadila, twenda kudivanya o moko mpasi vo e yeto awonsono twalongoka. O muntu ozaidi mawonsono kena ko, yeto awonsono ndambu ndambu kaka tuzaidi, mono vo nzaidi edi, ono ozaidi okuna. Kina kevovo, i una divanga divovelwanga, i una disasidi, i wauna tufwete diatila. Nlembo mosi ke usukulanga lose ko, kansi o nlembo mitanu vo 10 mitoma sukulanga lose kikilu, luvelele votela katula. Idina ko. Alo, alo? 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 Alo, e Nengwa Maria, we wau tutomene nanga. Ingeta, twatoma nanga muna lendo kia Mfumu Nzambi. Nani tutamokena yandi? Mono nkumbu ama Gonçalves, Gonçalves Pedro. Ah, mbuta Gonçalves, mbuta Gonçalves Pedro. Kiambote kiaku. Kiambote kiaku, Nengwa Maria. Landa ngita kululanda muna nsinga mieto mia malongi ma Kikongo. Ingeta, kiuvu ngina kiau, kiuvu ngina kiau. Muna ngine wawe, ngwe twakaze vovo, utavove mambu, uta kutusasila muna mambu ma kingana. Kansi mpau, kiuvu ngina kiau. O kita toma bakisa ko. Kadi wau tutala, tutakusaka muna tangwa mbuta zeto atala mambu malongo, malufwa, o esi mambu katuna mau. E ingana e tangwa yakaka ka ikalanga ko vo, ka iswekanga kwani mambu ko. Kansi wo tulenda katule, tulenda vova vo, longa mwana kukwenda ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu ko. E kiaki nze mbote ka kingana ko, nze mbote vo mpovelo zina, mpasi vo twavane e ngangu kuna kwa mwana, mpasi vo e mwana kalendi kwenda ivola mambu ko katuiza, keza mau kwaku nzo. Mbote twalonga ntete kino katuka va nzo ko. Mais i vovo va nzolele itoma zaya vo kani vo vena e difera e kingana ye mpovelo za vana e ngangu kuna kwa muntu. E kiaki kiuvu ngina kiau. Tondele kwayingi. Ingeta kikilu, ingeta mbuta Gonçalves, tutondele muna kutubokela. Mbuta Domingo, nanga utomene bakisa e kiuvu kia mbuta Gonçalves, vo lenda kumvutula. Ingeta mbuta Gonçalves, kiambote kiaku, ngiatikila muna povo mia e ingana muna mambu, muna mambu mankaka ka itomisanga mambu. Yambula kiesi sabi fioti muna vova vo, e ingana, ka muna mambu tukwendanga. E ndio kala kuna ntwala i mvwala. E mvwala ka konso muntu ko, kashako vo, ndio muntu kaka una vo, vwete nzaka ni udimani kini kila pwenge, vo itu tia kuna ntwala kenda vova, katu. Kuna ntwala tufwete tuma mvwala. E mvwala ndio zeye yau ingana, ndio zeye. Muna kingana kiaku tele vo longa mwana kwenda ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu. Nanga e tata Gonçalves, kutulende ko muna ngiatikilu, una katavo, lenda sasula e mvovo, kingana kasi ki. Kati e kingana, bonso vovele vo, wo mvovo, e ingana inanga mvovo, kasi mvovo minanga ye ngindu, ndwenga, mita sasula, mvovo umosi wo tele vo, longa mwana kwenda ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu. E zandu dio tuta vova, kashako vo, o tutenge vo zandu, mu zandu tulongila mwana katu. Dikalanga, ndenda kubakila lusansu bonso mwamu Ngola vo, mwamu Afrika. Mwana zolele kwenda mu nsi za kinzenze. Yeto kuluzeye ko, koso mwana, koso mwana tavaika mu nzo, ese kafwete kunlonga. E ndio mwana fwete kumvana malongi, kasi keta kwenda ku zandu ko. Una kwenda mu nsi za, una kwenda mu mambu mankaka kasi fwete longa ndioyo mwana, mpasi vo, kalenda vanga momo, keta kwenda. Alo. Alo? Alo, kiambote kiaku. Kiambote kieno, mono Nkenge, mono mama Nkenge ita kubokela. O mono proposition ngina yau mono. Kuma kadi vova tuvova, vo tuvovele diambu vioka diviokanga. Kansi diambu vo disonamene, sala disalanga. Kumo yeto fwa tufwa, aya bekwiza. O mono kileke kiazolanga longoka ko, kiazolanga longoka mambu ma kinsi ko, mambu ma mindele kaka yazolanga. O unu, se mambu ma ndombe nzolanga. O wau, o mambu mawonso mana yakala kindende yadi longoka kuna kwa wantu, e bena vo i familia bafwa. O e yuvu yaka, o mono ngeye vava wayuvula kwa muntu, kansi o wau wantu wa se sambila se besambilanga. O kwa nki kiuvu tavana, o Nzambi kezolanga oko. Inga kiuvu, yaludi kikilu kia. Akibokele vo o mambu masonekwanga. O muntu curiosidade kakala yau, yatanga, kazaya. O wau, mambu mayingi, fwa mefwa kuma ke masonama ko. Mambu mayingi, e portanto, tuna ye possibilidade. Tuna ye, aweyi tuvovelanga possibilidade mu Kikongo? Tuna ye mpwasikila. Tulenda soneka. Tusonekene. O wantu bazosoneke Kikongo, bena. E diambu dio dia mfunu kikilu. Kana i mundele. E contes, oku Suisse, contes bebokelelanga zo. E malivre mena, ma ingana yo masavu. Muna tala Joana, abe longokanga, o nlongi wele kuna ntwala, kunata e ingana, kunata e savu. Mu meji ya agosto yatukidi dio mu Mbanza Kongo, e ngonde ya mieji, silêncio kikilu, kugwa kikilu wana kwenye vo mbuta bavovanga ko bamokenanga. Konso muntu vana nzo andi, pi, baba, Mbanza Kongo yadingalala kaka. Nganga vo, nkunga nzo a Nzambi ogwa, ye vo nkunga Satana. E savu, nkatu. E ngwala, nkatu. Oyo tutakala ye ngwale, yiza. Ani, ayo, yi. Omuna kutu, omuna ngenge kutu, omuna e ngwa ngenge, kwendi banzi nge mono kwe, e ya, ingi ansi kodibila, o wau mamanisa. Ina masaka ma ngenge kutu, ke bazeye mio ko, nkunga mio kanti mu Kongo batukidi. Ke baze kutu nkunga miomio ko. Omono ku Kinshasa ngutukidi kanti. Nzeye nkunga miomio, kuma kadi yakutagwana a nkaka, bandonganga mo. O wau, o wana beta kutuka o wau. Yo wana bena vo 30 anos, 40, ke baze mo ko. E kuma, dikele tusonekanga. I bosi, o wantu batufwete longoka. Omono yazolo longoka. Kansi akwe ndababi e livro? Aya izidi, 10 za livro yasumbidi vana zandu dia Luanda. Za Kikongo. Kansi, e Kikongo, unamona vo fraco kikilu, e livro nkatu. Tufwete vanga e ngolo, basoneka. Mpasi vo o wantu abe singa kwiza o banze yayi, basinga zaya vo o wantu eto basoneka. Kuma yeto a ndombe ke tuna ye masona ko, idi, comment on dit, awe kutuvovela. Esclavagismo biani continua didi kuma ke tuna yo masona ko. Ke tusonekanga ko, vova kaka tuvovanga. Mu mvovo kaka, tusonekanga. Ndeso oyandi papa ke tukavovanga, omono ye caderno ame wabanda ambu, ngina soneka kuma mambu mayika kavovele kizeye mo ko. Ngina soneka mpasi vo yabakila vo ngangu zame. Ndende kwame omono. Ingeta, ingeta, mama, nge kikilu tuyangalele muna kutubokela. Idina vo e nsamu, ovo e mvovo mia yeto a Kongo, kwa yeno wantu, o Nzambi waluvana o luve, waluvana e ndwenga za soneka e mabuku meto, luwa e mbokelo zeto vo, lututiakila vo, lutumwangina e mabuku ma Kikongo, e mabuku ma savu, e mabuku ma nkunga meto mia Kikongo, mabuku ma moko yeto, ma moko ya ina. Ingeta, ingeta, tata Gonçalves, twankamba vo ngeye, mabuku na ma, mabuku momo na ma umateka vo, weyi, utusasila mpasi vo yeto awondo tuna mpe ye nsatu a sumba e Kikongo kia kimvova, kia tota e tota, kiatanga kio ko. Kansi ndevova e Kikongo, nze mpe teza osone. Kansi kiatangidi buku dia Kikongo ko vavangi. Kizi, kiatangidi kwa buku dia Kikongo. Kansi, e Kikongo ke kimvovanga kia toto kuna, toto kuna, ai bunda kesa kivaiki. Dina vo, kwa yeno wantu, tata Facebook uza kavovele sumba ke sumba, papa oviyokele kwani. Idina vo, kwa yeno, o masu, lusonekanga, lwavana luve lwa masono, lutusonekena dodokolo dieno do. Tata Gonçalves, tuike nkumbu a buku diodio una diau kwa papa Mandiangu Celestin, i wau. Tuika e nkumbu a buku diodio una diau kwa tata Mandiangu. Dina vo, kwa yeno, o mas, o lusonekanga, akwa masono, yeno wantu a masono, lutusonekena o mabuku, dodokolo do. Mono nanga yavanga kala e vídeo, kina yantika. Ingeta, mono kina yantika o vanga e vídeo zame, tikila yavanga kala e vídeo kimosi kia lomba kwa wantu basonekanga o masono, batusonekena o masono, e mabuku mayingi, makala kwani konso buku diawonsono, konso buku dia Kimputulukezo, dia Kifalansa, dia Kingelezo, konso fulu okwenda, wana kwenda dio. Kiambote kiaku, kiambote tata Jaime Santos, kiambote kiaku. Idina vo lutusonekena kikilu o mabuku, e ingana yeto yakota muna mabuku, e savu yeto yakota muna mabuku, kadi o yeto o lutanga, kiambote, kiambote. Watu lutanga, o wana tuta kuta, wananga e mabuku momo mpasi vo balongokanga. Kiambote, kiambote kiaku, tata Mandiangu Celestin, kiambote kikilu, tutondele. O wana tuta kuta kina bekwiza ko didi, yau mpe bazayanga vo e nkaka zeto, o yeto mpe, mase mau, e Kikongo, vo vata tuvovelenge kio, ena e ingana eyi, e nkunga mieto mia Kikongo emi, kadi o unu lumbu, o sakananga diaka o yeto, mono nanga kuti yabaka e vinda fia sile yoyo vo, ya, vo luvundidi muna sikola, miezi mina ko luta sakana ono kwenda lekelanga, meno kaka mankatu, me sala vo ma muntu, nge muntu, tala e kubuka dia ntoto. Sakana, e sakana, e ingana, e nsaka ezazina twasakananga zo. Kete kansi o wana tuta kuta, ka beta zaya ko mo mambu, idina vo, dodokolo dieno, lutusonekenanga e mambu ma yeto a Kongo, mpasi vo masala, una mama Nkenge kavovele vo, e mvovo timuka mitimukanga, vila mivilanga, kansi o mambu mana masonamene, sala misalanga. Lutusonekena e mabuku meto ma ndinga eto ya Kikongo, tutondele kikilu. Tuna kaka vava kuna nima ntangu eto ina, kadi ntangu eto se ikwe kokanga kwani, kansi twakinu ntete vava vovela kaka o mfunu wa ingana. I wau o mfunu wa ingana, i diambu tuta vovela unu lumbu, i diambu ditunete vava mpasi vo twavovela kaka e ndinga eto ya Kikongo. Ndinga eto yayi, ndinga ya mfunu, ndinga ya nkaka zeto. I wau, wau muna kwenda fokola kwandi, muna kwenda fokola, ngwa nkazi Domingos, utuvovesa ntete, ututangila, utuvovesa ingana mpasi vo twawa yo e ingana, e ikalanga, mpasi o ndonga ya wantu ko beta kutulanda, ka bazeye nswaswani ya kingana ko ye savu. Utuvovese ingana, e ndambu a ingana ye ndambu a savu, mpasi wantu bazaya vo nswaswani ngina vo, e kingana ye savu. Vovo kwa nge mina, ndolo yendi. Diambu la ntete ye luvana mvovo muna mabuku. Mabuku, konso navovele vo mabuku, mena masona. Kasi vanga vo e mo mabuku malwaka fulu ye fulu. Mono nginanga vava ye buku dimosi, tala, Kinzonzi. E diadi buku, mono yaituka, na tusosa yamba, konso muntu lenda wana buku diadi, dinanga ingana yayi. Vena lombele vo yata ingana ye nsavu, muna kwenda swasanisa. Vena vo na tubaka kingana vo, kiniengene ka kilambululwa ko. Kifungidi i kilambululwanga. Kiaki kingana. Savo, muna kati kwa diambu diodio, na toma kota, landa e bangu muna kingana kioki. Lenda kwenda wana malongi ma mpila muna mpila. Nenda vo, avo e kiokio kima kani kifwa ko, lenda kio vangulu. Katulendi kio baka diaka, e pila vangulula katu. Yuna mukala mambu vo e muntu, e diambu dina na bebe se diokala. Kavena muntu ko, kasi na vena vo e muntu mu nzila yateka maketa kwenda. O kani kabebisa diambu ko, fweti baka vo twasingika e muntu ndioyo. Savo, tutabaka lusavu o tutabaka kingana, twabanguluna ke so, savo, e ndioyo kani kabebisa ko, i muntu ndioyo bakwanga vo kasingikwa. Vingila ko vo muntu na vididi kala nzila, i ntangu se tufweti kwenda vo twabaka muntu ndioyo. Savo, lwalu i lusansu lwenda bakila kingana kio kitele. Nange yetela lusavu lumosi. Savo, vakala kwani mama mosi wabonga. Mama ndioyo wabonga, wayenda mu nzo longo, lambanga kwani. Savo lumbu kimosi, e nkaz'ani wayiza. E mama, he wayi kaka. E madia maku mono nze mo toma zola. Kasi diambu dimosi dikundutanga ku mbundu. Lumbu yawu kulu lambanga mbizi, e tini zenganga ya fioti fioti, e kuma ki? E nengwa ndiona wavwanda, swi. Watambula kwa nkaz'ani vo: E ngudi ama wau, uyalongokela kwa ngudi ama. E yani tata ndioyo wazanguluka, wayenda kwa mama nzitu. E mama, e nkaz'ama kuna nzo, e mbizi yo kalamba kaningizidi yau ya e mafuma manene nene. Kasi wakwenda yo zengula ye fioti fioti muna nzungu. Ukakembe vo, e ngeye mama wolambidienge wo. E kuma ki? Yani pe: E mono pe, e ngudi ama ukalambidie wo, kwa yani pe ku yalongokela. Vo mwene, savo, se diambu dia pipita. Wayenda kwa kaka. E kaka, savo mono, e nkaz'ama kuna nzo ukalambilanga wau wau. E mafuma ye manzamba, oyi kwiza kwani mau manene nene, kasi kwatula muna nzungu mafioti fioti. Ngele gyuvula kala kwa mama, e mama kavovele vo kwa kaka. E kaka sevele, sevele diaka. E mvutu zani wei vo: E mono dilambilanga mu nzu, mono diazengelenge e mafuma muna tini ya fioti, kadi ndu wamekelele yau ya fioti. Savo lwalu, lusavu. E lusavu lwalu takutuvana e lusansu malongi ma kipila. Savo, e yo pila mo mambu tutavanga unu, e ana eto maeta longoka. Na katwasasidi ko e mfunu a diambu diodio, e yo pila pe yalandila mambu. Kansi muna nsamu wa tutata unu ya ingana, e ingana, kani kipila tutelele. O tutakwenda vovika ka mo mambu. Na katusasidi yo ko, e ana eto pe mbazi kazaya lusansu lwa ingana ko. Kani kutuzeye ko, oh, na wenda, na wenda tala kunima. Na wenda tala kunima, kansi ki kazoele vova muna na wenda, na wenda tala kunima, kazeye wo ko. E mbazi pe yandi kakwenda, oh, na wenda, na wenda tala kunima. E mwan'ani, na wenda, na wenda tala kunima. E lusansu lwa kingana kiokio, katu. Savo, kia kitezo, ndende baka muna lusavu ye kingana. Ingeta, ingeta, nanga ndonga yawonso itomene bakisa, itomene zaya o unswaswani ya kingana ye savu. Dina vo, e moko kiaki kikilu kiambote kina, kansi e wola eto ikumini kwani kikilu kunsuka, kumfokolelo, idina vo, tuna kaka vava, tuna kaka vava mpasi vo twafokola kweto. Nanga tutomene bakisa, yo wantu beta kutulanda, yo wantu bekwiza kutulanda, nanga bosi bebakisa o mambu, moko tuna kiau vava mu lumbu kia unu. Ingeta mbuta Gonçalves, yeto mpe tuna tonda kwayingi muna kutuvana e ntangu eno ya vwanda ovo vo wola imosi mpasi vo lwalanda o malongi ma yeto wana Kongo, ma yeto Kongo dia Ntotela. Dina vo, tuvovela kina vo unu, kingana tutavovela, ingana tutavovela, yeto Akongo tufwete kala bonso mika mia mbwa. Lekela kumosi, sikamena kumosi. Fwete kala ye nzola ya ina, fwete kala ye ngwizani, mpasi vo twasimbana, twanata e ndinga eto o kuntwala. Wau una kikilu tufwete kadila, kadi ndinga eto ya yeto. Ke tulendi sa kwenda sadila e ndinga za wantu ankaka ko, tuta kubavana e ngolo, tuta tombola e ndinga wantu ankaka nti, o yeto vo, ndinga eto ina vonso vo ya nzamba bwididi vana mfuta, ovo mfuta wa una, una utelamena, ngatu diambu dia nki nzamba zitu ke kalanga. Wau, ke tulendi yambula ko e ndinga za wantu ankaka zatunyetamena vana ntandu, o yeto tuvwidi Kikongo kieto wana tuleleka ko vavana, tufwete vanga e ngolo mpasi vo e nzamba ya ina yakatuka. Kakatuka mpasi vo e futo wa una ulava lelo vavana watela madiaka, mpasi vo wasavuka. I wau una tufwete kadila yeto Akongo. Idina vo, ngina vava, ngina vava. Iya yoyo, e buku dia ingana ya Kikongo, iya yoyo itavaika o vavana. Dina vo, ntangu eto kikilu ilweke kwani kunsuka, mvovo a nsuka kwa mbuta Domingos, mpasi vo twafokola kweto, e diambu dia nsuka, nenda vova vo, nkia malongi fwete vana kwa yeto wana ndumba, kwa yeto mase ma lumbu yayi, ngudi za lumbu yayi, weyi tufwete sansila o wana ovo nkia diambu tufwete vanga mpasi vo twavana mpe kwa wana eto o lusansu luna, e ndambu a lusansu luna eto twabaka. Kadi vena ndonga ya wantu kutu babake nsambu, baiza gwana nkayi zau, baiza gwana, kansi o mono kiabaka nsambu ya kwiza gwana kani nkayi imosi ko. Kansi vena wantu babake nsambu, bakwiza gwana nkayi, weyi befwete vanga mpasi vo babaka o lusansu lwa luna kwa nkayi zau, basala e lusansu lwa luna, mpasi yau mpe bavana kwa wana au beta guta, kwa wana au besinga guta. Nkia malongi fwete kubavana, o fwete kutuvana, o yeto awonso? Ka diambu ko, muna longoka, muna kwenda yandisi malongi meto. Eto ya mambu maukulu ndinga. Sia vo e unu, na katulongokele ndinga ko, katukala ye pwasi ka vo e nsinga mu kwenda longoki mambu ma akulu zeto. Kadi akulu zeto atulongilanga muna ndinga Kikongo. E malongi momo maukulu menanga muna yo ndinga. Sia vo, e tuku dia mambu maukulu, tuku dia malongi maukulu, lulongoko lwa ndinga. Ya ana eto, matoko ya ndumba tandu kiaki, tufwete sikidila muna kwenda longoki e ndinga. Tuzeye vo e ndinga yeto kaina yasonama ko muna malongi ma sikola, ka vo una tuvova vo muna currículo académico. Ka vo, dikala pe nzila yambote muna kwenda kotisa e ndinga zeto zoze muna lutangilu lweto. Na tuyatikila tuka muna tela yo ya fioti. Muna tela yo ya fioti, tumwene vo, bosi umona vo. Tutondele tata Mandiangu Celestin. Bosi umona vo, Akala nzila ya mbote ya longoka ndinga, pe longoka mambu mankaka mena menanga muna kikulu kieto. Sabu kikulu kieto wakilongilwanga mu ndinga yankaka ko. Sabu nzila ya ntete ndinga. Tufeti sosa mpila za ukulu za longokela ndinga. Ye akundi muna nsinga miami, muna malongi, muna mambu tukwendanga. Kwenda longoki, kwenda yuvudi, sabu muna yo mpila, bosi tulenda longoka mambu mayingi, pe muna kwenda zangu ndinga. Ingeta, ingeta, i wau o kikilu. Tulweke kweto kikilu oku mfokolelo a moko kieto, moko kia mbote kikilu kina. Kansi muna fokola e moko kieto, vane mbote kwa ndonga onsono, kwa kanda diaku, kwa bakundi, kwa ndonga onsono i tulende, mpasi vo twafokola kweto, mvovo a nsuka kwa Mbuta Domingos. Kiambote kiama kikwenda kwa nkangu a Ngola a ukulu, tuka Cabinda Cunene, tuka ku Maza ye kuna Moxico. Kamusungula ko kanda diama dia ukulu, kanda dia Siki Nzinga, ya Siki Fulu, kila nako pe bulungu dia Pindi. Muna kati kwa nzo ama, a ukulu eta kutulanda, ye ana ama, Dorian, a ukulu eta kundanda, sabu kiambote kieno yeno ukulu, kuna kwa wame wa nzola, Mama Sita Kiala, kiambote kiani, kiambote pe kwa yeno, sabu Nzambi kalusambula, kalusakumuna, fulu yayi kaifwe ko, muna kwenda zangula e ndinga yeto. Mpasi muna kwenda kutulanda, kadi tunanga ye fitakanu muna kota mu nsinga za internet. Kasi, o alendi kutulanda, sabu twenda samuni nsamu kwa au enda kutulanda, sabu e ndinga yayi yenda yandani, yalwaka muna fulu yina kutu katuta yina kutu katukelele ye ndozi vo. I wau kikilu wau tutondele, mono mpe mvutudi diaka e funda dia matondo kuna kwa ngeye, mu tambudila e mbokelo yeto, mwamu moko kieto va nsanda, i vava kadi twinina tuta mokenena, ntondele kwayingi mu kutuvana e ntangwa aku, mu kwiza mokena yo yeto mwamu ndinga eto ya Kikongo. Mvutudi mpe diaka e funda dia matondo kwa tata Mpanzu una koko nima a masini, yo Daniel Luvuvamo una koko nima a masini, yau bediatisanga e salu kiaki, i dina vo mvutudi diaka mpe e funda dia matondo kwa tata Nzambi utuvene diaka e mpwasikila ya lumbu kia unu, twiza monana diaka ye mbote zame zele mpe kwa kanda diame diawonsono, kwa mpangi zame, kwa wana, kwa ndonga onsono, bana banzaidi, bana beta kundanda, mbote zeno. I dina vo tata Nzambi vo kutuvana diaka o mwela, kutuvana diaka e ngolo, bosi nkwiza diaka twamokena diaka e moko kieto, mwamu ndinga eto ya Kikongo vava nsanda, konso kia lumingu, i vava wau se tuta mokenena, mwamu mu ola ya 16 ndia ola ya ku Ngola, ola ya ku Ngola, 16, konso muntu vana fulu kenena, vo katala kaka vo ku Ngola, 16 dia ntangwa se tuna diau, konso fulu vana okala vo kota, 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 mpasi vo twalanda e moko kieto, mwamu ndinga ya Kikongo, muna YouTube, Kikongo Talk Show, mu Facebook, tunena muna Malongi ma Kikongo, i mwau tumwangilanga e nsangu zeto za ndinga Kikongo. I dina vo tutondele o tata Nzambi vo kutuvana diaka o mwela, bosi tukwiza diaka kina kia lumingu kita kwiza. I dina vo tufokwele kwe yoyo, lutoma sala. Tondele. Tamo aqui. Aquele stress do mai, manda vir.